1990 ga namguang ga, Tuduan kalong mengtao mane. Khangna khanggap chiu tingga ja. Tatu tong niu ki song kengbo nam. Siga sidi ngaokhai-e. Sisai haibo kabang ning ga si 1992 ma. 1991 ngao ye mangai mane hai apao niu silo buidu. Phungkilo pui mana da phungkilo chiu langkhai ja. Jadui ki lani nam phuimeng ranglong ane phuimeng ngao chiu jadui ki gani ron khang we. Npui si makjiu. Chiu ron dao-e chiu si wan gara nam kalei ndai mini ma chiu rana bam kai. Chiu thainai ngao khalan ja. Thank you e. Tingwang gu kendi siakge, Tingwang niu thoikhai siakbo-e chiuse ngaokhai lujiu achun wi-e. Tingwang niu thank you e. Tingkum samriu saiga chiubo si mane. Wanglai maji ja. Kum samriu sai. Tang chang tang mane kum samriu. Tina Tingwang gu thoidam bamme, Tingwang gu lungse bamme chiubo si mathiu masuangga pao khalan-e, thainai men. Tingkum 75 kiu Christian thiu mine chiujiu platinum jubilee si changi raleng chiujiu Tuduan lun mathiu niu changam haijiu wa kamkhaijiu, benchan chanjiu kammui kamkhai bamme. Chiubo haibo changi donjiu nanliu thoidam dao mirabo-e chiudi malumme. Chiudi aliuniu Bible ga kensai aruangboga thoidam bamme, chunchamboga Tingwang niu thoidam langkhai rabo-e chiu-e. Chiu naliu gu aruangbo, maksai naliu gu chunchamjiu changam kamkhaibo gase, mao manijiu Tingwang niu thoidam langkhaine. Chiu sibo aruangbo, chunchambo chiubo si, palun kenglam ronna mane, para thiujiu jubilee chiubo gara, khatniu khat gu kamaobo kuak khailu maniu daodiangne. Chiusai tingkum 75 gu changi changi lu saira aliu tingkum 100 gu changi gasi nakhat ran daolan rabo-e. Idi tukhoi tingkum rengiu ra nangkhai. Chiusara mao makjiu 25 ra ringlan rakhai. Saosi ralo tingkum rengiu di ringlan masuikhai. Chiusai centenary gara aram Tuduan kalongse Tingwang kendibo wangkhaijiu, Tingwang kendibo mathak khaijiu, Tingwang gu thoidam mathak bam maksa Tingwang gu thoidam kalengbo nam thiujiu, disuijiu, wisuijiu khang mine chiubo di malumme. Chiudi para thiubo, saosao niu dao ralo sai, kalu diniu kumjiu aruangboga thoidam bamme. Chunchamboga Tingwang niu thoidam langkhai rabo-e. Chiusai naliu Tuduan lun maidung se, makum mui makumlo, nliu ntaniu lungwang cham mibo-e. Sijeng gasiniu namnia di tukhoi chiujiu lungbamme. Haira namakjiu sangnam katam tamga di chiujiu lungjiu bamme. Chiu tingkum mangiu, maksa charuk masuangga, newspaper ga chiujiu, Tuduan magu kumla di wi-e chiujiu, raokhai mamdi ngao-e. Thaimen wangbo pabang khatdi ngao mak chiu tingga si, achun raksiara sabi-e. Chiu rambara, Tuduan gu kendi bora kalad thok lami thage. Kamadai mangiu masuangga. Sisinde gu parik wut milo, sa. Chiuse singbangga, agu singbangga, alu longga, akhao ruiga, anamaga, atamnam kua parik wutbose. Chamai sajiu parik wutbo-e. Chiusiniu tingkai tani nidi suan makbo-e. Sijeng gasiniu naliu gu aruangboga, naliu gu chunchamboga, Tingwang niu thoikhai ni-e chiusai, naliuniu khatniu khattu malum masabo, khatniu khattu chalad kasa dinkhai mibo, khatniu khattu ngikhai mibo, khatniu khattu amik phuiphui sakhai mibose, nthai menra Jubilee gara kuakdok milo chiubo sidi raithuboga dinkhai ni-e. Palamra, naliu aruangjiu chunchamjiu si ngamkam bamme. Chiudi, kalu gu alung thiukhai mibo, alung sakhai mibo, maksa alung pomkhai mibo, maning masakhai mibo, ngikhai mibo, chalad kasa dinkhai mibo pariakse kuak masan mi maksara, tingkum 75 gu changi saidi chiu sibo riak siniu, naliu gu rerabo-e, naliu gu khaorui khaona rerabo-e, maksa naliu gu singbang kuibo si rerabo-e. Chiudi sibo hinase, nuan paodung, lumpom paodung, maksa ngin thaokhai mibo si kuak misara, pamen kuibo, patam kuibo gasi kiulan sune chiubo sidi, agu malum kadibo bamme. Aliu chamaina khat thiujiu, aram Tuduan maninde chiujiu meng, wi lam Dimapur ga lungbamdung gilu ralo. Chiu makma. Apui namai, achi si namai lungturuang sa sijiu, naikhat ra duipiang ga dendi, khangkhat do chunsa rabo-e. Maksai naikhat ra aleng teilang pikhai mak niu alumdi pom rabo-e. Chiu makma. Siniu, aliuniu aram Tuduan maniu, Imphal maidu maksara, Mizoram maidungtu maksara, wi Kolkata lungbam, Delhi ga lungbamtu meng nuan kam lakge. Chiujiu aliu karai kakiga, dende, maning tunubo, maksara alung pom khai mibo, maksara kasa dinkhai mibo hina sidi, kuak masan lusai, Jubilee gu thoira, mao maniu wang-e chiubo sidi, mathiu masuangga, dilen khai ni. Chiusai aliu gu ladpui bam kumjiu aliu thainai chun, dundaojiu phui macham raleng kamke, aliu gu ladpui sara, Tingwang gu kendibo din madubo chiubo-e. Tingwang gu kendibose, saokhuga masan delo, chiubose aliu thainai chun phuira leng kamke. Raithuga Tingwang gu kendibo chiubo se, Hebrew mailad gara kabod chiudi ku-e. Chiusara kabod chiubo ramba haisira ritbo chiu-e, ritbo chiu-e. Heavy. Chiusa sibo kendi haise dekamjiu ritlo chiusara, karitbo chiubo haise kawibo ga-e. Nuan ga mane kawibo ga. Paniu kampadbo se malumbo-e. Maksara paniu kampadbo se haira widiang-e. Ngao widiang-e, ngao maritde. Ngao wi-e, chiubo gasiniu kabod chiujiu glory chiubo sidi ngao-e. Latin mailad gasara Gloria chiudi ku-e. Gloria chiu gasiniu thainai aliu English mailad ga glory, aliu Lianglad gasara kendibo chiu raokhai bamme. Chiusai haibo Gloria chiubo ramba haise delo chiujiu fame, pazan tadbo. Tara mane, pazan tadbo. Kulo aliu Pastor kendibo niu dintao khai mine tingkum, makai kumbo aram donmai si mit mima, maksai sai mima chiubo niu dintao-e. Siniu da tingkum charuk sania masuangga newspaper ga Orange Festival wan ga aram tuton gu chiujiu orange wi-e chiujiu newspaper gadi ngao-e, Facebook gadi ngao-e chiu. Tiura tiu tao tang makge aliu Dimapur lungbam jeng gasiniu. As chiusara, aram tuton kalong gase Tingwang thoikhai bam thakge. Hairam maise paliu gu fame, naliu gu kareng gu kawibo, naliu lulong gu kawibo se, pazan atiu tadpadle. Situ Gloria chiu ku-e. Chiusai Tingwang gu fame, Tingwang gu glory haisi delo chiusara kabenbo. Chiusai kabenbo chiusara aliu mathiuniu si-e benbo kalu pakak khat electric wang tamdi khang siamaidung as thainai mensi electric wang maksara aliu program si wi lakge no chiu dinbo maidi bamme. Sa kabenbo chiubo sira kawibo-e. Siniu kawibo, hai kabenbo, haise Gloria ye. Haichiu kabenbo, kawibo, hairam majiu palun kawibo, chiudi beauty chiu haisidi glory, sa, palun kawibo. Sa Tingwang niu damkhaijiu bambo, malong chahiu chagan pakhiangnase palun kawibo maliang-e. Haichiujiu tadui ram, malong ram, hai hinadi palun kawibo maliang-e, beauty. Beauty ga ronna makge, kalek wibo, heavy chiuga se, kalu kabod chiuga se. Kalek wibo chiusara, palek hot wibo, sisidi kendibo-e. Haichiujiu, Tingwang gu kendibo haise, dega dega bamlo sa kalu aliu gu scripture reader niu, Psalm number 19 gu 1 ganiu 3 ga kengkhai mine. Tingwang gu kalek lungkuibo kendi haise, tinggen niudi nchun nen simakjiu chiujiu din madujiu bamme, chiu Bible ga dinne. Chiusai, chahiu chagan ngao kuibo, naimik ngao kuibo, maksai aliu gu kadih kapatam kuibo, aliu gu malong kuibo, maksai aliu lengwa kuibo, kachia rangkang, hai hina pikhaibo, hai hina siniu Tingwang gu kendi din madujiu bamme. Bible niu tiu dinne, pasiu sijiu bambo chamaina, chami pasiu sijiu bambo khaorui khaona hina haisidi, haichiujiu pagu kendibo din madujiu patu thuonlo chiudi dinne. Haijeng gasiniu Tingwang gu kendibo haise ningtingbo-e, khalang sira brilliant chiudi dinne. Ningtingbo haise. Chiu Tingwang niu wa kam maniu ntao bamsai, Tingwang gu kendi si mai ngao lakge. Tingwang gu kendibo chiubo se, kalu kengki mibo Bible bam gase, raithubo gana, dega ni ngaolo chiu sira, from his works. Pangam kam gasiniu Tingwang bo kendi-e chiubo se aliu ngao-e. Psalm 19 gu 1 gase, the heavens declares the glory of God. The firmament showeth his handiworks. Tingwang gu bensiam, Tingwang gu ngamkam haisiniu, pamakendi haise din madujiu bamme chiu. Tingwang niu wa kawi khat taliu khaibo jeng gasiniu, tinggen chahiu chagan pakhiangna taliu khaibo jeng gasiniu, kalu karai gadi aliu, Oh Lord my God chiujiu, aliu Rapiu tu thuonne, chiubo lui haisidi chali tiukhai mine, aga program ga chatchat ma, sibo lui haisidi tiukhai mine. Haichiujiu Tingwang tu thuonbo, Tingwang kendibo chiubo se, pabensiam. Pabensiam Tingwang niu damkhaibo pabensiam si wibo. Natu atu damkhaibo haise Tingwang gu kendi-e. Haichiujiu, karaibo Corinth mai padum 11:7 pa, para ti sinia sai ga kengkiu sai. Aliu haisitu Tingwang lun kumjiu damkhai-e, aliutu pakendi leng damkhai-e, chiujiu Tingwang niu din-e. Chiusai Tingwang niu natu atu ngaobo tingga, pakendi si dao-e. Delo sara, pabensiam dung, pabensiam kuibo, paniu taliu kalubo, maksai chahiu niu aga bamrabo, maksara chahiu khat lungkia chiujiu Taiwan lon dejiu rabo, naimik niu aga bamrabo, pabiu chiu thaokhai rabo, maksara singbang singnui ramai, maksara charapen dung ramai niu chiujiu pensu rabo, chagan dung ramai niu pabam bam gasiniu pagu galaxies, pagu nam nam chagan namdung situ galaxies chiujiu ku-e. Chagan gu panam panamdung gasiniu pabiu kuibo, pabiu kamadiakbo, khangsiamai pabiu kahengbo, khangsiamai pabiu kamajaibo, khangsianiu pabiu haise, neti ralo, kamajinbo, chiujiu, pabiu ketpadjiu, chiujiu, pabam pabam gasiniu, damkhai mibo Tingwang bensiam dung haisiniu, patu thuonjiu bamme, chiujiu, Bible ga din-e. Chin thainai aliu arammai, padon maidung niu dechiujiu aliu Tingwang kendi aliu di dechiu silu ralo chiusai, naliu di, naliu bensiam ga, maksara naliu ngamkam ga, Tingwang niu thoikhaibo gase, sigase Tingwang kendi, Tingwang gu kendi ngao parabo-e. Haichiujiu, aliu gu lunlungga, tuhoi gu lunlungga, maksara aliu, tuhoi lungbambo, pawan kum gase, Tingwang kendi haise, delo chiubose din madu kungbo kengkha bam mine. Dekamlose kadihpiri haise kasabo niu phui-e, khatniu khattu ngao khalakbo, khatniu khattu kam masa leng kambo, chalungsa sibo chiubo hamibo, kuakhaibo chiubo si hamibo, haichiujiu kadihpiri, tamiujiu bambo, politics ga bam tadi, charachiang ga bam tadi, tasi ningting phibo ga bam gadi, khangliu lunlung gadi, haichiujiu panao pakina gu lunlung gadi, katingmai namai lunlung gadi, maksara namaidung niu puipiu kaden pi makbo, haikumbo chiujiu, kikhundung nam agu phumling chiujiu, kabuakjiu lungbambo wan gase, Tingwang kendi si delo chiu dinra leng di, dinpad tang lakge. Dekamlose kawibo chiubose aliu khuga hami. Lungsabo chiubose aliu khuga hamine. Chi aliu khuga lungsabo, aruangbo, chunchambo, thoidambo, thoidam chiubo si ngao pasira siga Tingwang kendi ngao parabo. Chi aliu khuga, khatniu khattu ngao khalakjiu, khatniu khattu kam hara kamjiu, maksara kadin piu makjiu, panao pakina ramnajiu, khangliu lungmaojiu, namaidung kadin pi makjiu, kalek lungsajiu, mara thiniujiu, apum sajiu, tiura sara hajiu chiujiu, tap tap lungbam sira Tingwang kendi degalo. Aliuniu, anuan ga, agu nuan gase, Tingwang kendi khoibai khai mibo. Tingwang gu kendise aliu gu kasabo niu gom sin mibo. Sijeng gasiniu akihang akiriu maidungdi Tingwang gu kendise ngao pad lakge. Chiudi nangniu, iniu Tingwang gu kendise din madu makbam tadi Bible ga din mine. Naliu chamai naniu atu thon ni makge sai, naliu chamai naniu agu kendise din madu ni makge sai, phuilo, tinggen gu chahiu chagandungniu, maksara singbang tu tudungniu, Tingwang damkhai bibo piu kendi haise din madu mirabo-e, chiu-e. Nchunbi, nendi, simakjiu, chahiu chagandung haisiniu chiujiu, Tingwang kendi din madujiu bamme. Pabensiamdung siniu, paniu taliu padlubo, paniu macha padlubo, pabensiamdung kuibo haisiniu, haichiujiu Tingwang gu kendi, Tingwang gu kachratbo, Tingwang gu palun kuibo, Tingwang gu ningtingbo, Tingwang gu kam kangambo haise din madujiu, pakendi din madujiu bamme, chiu Bible ga dinne. Chiusai aliu haise panamai khat thiujiu, Tingwang gu kendi haise din madu rabo se, kalu din mibo kumjiu, nalunlung alunlung gasiniu, Tingwang gu kendi haise pathoidam gasiniu din madu ra-e. Aliuniu maitu hatang lakjiu, maksara, agu kalek lungsajiu, mai gu kabang thiujiu, maksara maipao maira phungjiu, kikhun ngang gin thaojiu, aki lulong ga wadi hajiu, maksara, aki aludi, maitu hatang lakjiu chiu lunglujiu, Tingwang kendi rabo-e, chiudi wangtang makge. Tingwang kendibo chiubo sira kawibo-e. Tingwang kendibo chiubo sira palun ngao kawibo-e. Tingwang kendibo chiubo sira ningtingbo-e. Tingwang kendibo chiubo sira masimbo-e. Tingwang kendibo chiubo sira karipbo-e. Haise. Chiudi thainai aliu chamai kengkha Tingwang kendi din madu makniu, kalu, achiang saibo jat chiubo di kasia tadao-e, kasia dinkhai ne. Aliu, pastor kendi aliu wang majijiu mun thainai se, non phiura leng kuwang kumme. Wang majijiu mina. Chiu tadkhang tadki bam tingga chiu, akhamna ram bit chiu tadwang sara, khatni rimma, talap rim se manam piu. Wa, Satan jung wang mana. Ngao mibo sia. Wi gu perfume gu maksara, de tira ha, prim kuibo se manam piu, sa asaram niu wi chang-e no, tirabo. Khamna khat jik, tuana manam piu. Khat jik wa manam piu, takhao liu kriak chiu khai mi ting ngao, chiang sai tui. Pastor yo, atu kuak khailo, bangphung wang dane chiu khai raleng di wisui. Nending ni khang tam kha bida. Chiu sikum masi di bamme. Chiu sara, aliu Tingwang kendi madu raleng, Tingwang kendi leng lungbo, chiubo se, aliu lunlung ganiu, aliu ngamkam ganiu, lung madu ra-e. Aliu ngamkam wadi hare, aki di maiky kum di thiumku khang tam mak khare, chiu Tingwang tuni chiujiu agu lunlung ganiu thonlu la, chiu makma, agu tasi bam tadi, wang tam khare. Tingwang kendibo haise, paben siam, pagu thoidam gasiniu din madujiu bamme, chiujiu Bible ganiu dinne. Tingwang kendibo haise, pazan masanbo jeng gasiniu din madujiu bamme, chiujiu Bible ga dinne. His holy name. Sijeng gasiniu, Isaiah ga Ezekiel ga kensai naliu ngaone, Tingwang zan haisitu, maizan naipon kadabo sui makge. Tingwang zan kamasan haisitu, maizan charameng, maksai singtu naipon kada mibo sui makge. Tingwang zan haise defile chiujiu English kikhun ga din sara, kam tania mibo sui makge, palamra pakendibo Tingwang haisira masanbo Tingwang-e. Palamra pazan haisidi holy, masanbo chiudi di ku-e, chiujiu raokhai bamme. Isaiah 6 gu 3 ga kensai, aliuniu ngaobo se, Holy, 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 Lord God Almighty, chiujiu ngao-e. Masanbo, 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 ngamkam kambo Tingwang, chiudi ngao-e. Chiusira pakendibo haise pazan kamasanbo ga diniu bamme. Tingwang haisira tasing tura nai ncham makge. Kalu aliutu ga, chameng gu, shadow gu, maksara ahiu puina gu, namnung ni skit sinteng kanibo aliu ngao-e. Siga, karaidao apao-peh maidung, tamiu ga lungbo jeng gasina, tasing kadibo ngaosai, haiga chara bam suma, chara-e chiu kahum mi, tatu kadibo ngaosai hai, tatu ga chara bamme chiu kahum mi, maksara chagiu ki kawibo tadsara haise chara bam sulakge chiujiu kahum mi. Tingwang niu dinbose, sidung hina si aben siam-e. Haichiujiu tatu tu kahumniu-e, maksara tasing tu kahumniu-e, palamra I Tingwang-e, Ira masanbo Tingwang-e, sijeng gasiniu Iniu damkhai bambo, aben siam, malong tu, chagiu tu, tasing tu, charam tu, tadui tu kahum mi mane, chiujiu Bible ga masanjiu dinkhai bamme. Palamra, Tingwang chiubo zan haise kamasanbo zan-e. Sijeng gasiniu Tingwang zan haisitu tasing tatu nai nchambo jaiga pon kada khai midulo. Pazan si kam tania midulo. Palamra pasi masanbo Tingwang-e. Masanbo Tingwang kendi haise kam chamaina gu kendi nai kada silakge. Maksai Tingwang masanbo Tingwang gu kendi haise walung mania gu kendibo panai kada silakge. Palamra pagu kendi haisira tingtheng-e. Chiudi aliu chamaina gu kendi haisira charapen kumbo-e. Pakak khainaga penlujiu kuilan mirabo-e. Aliu chamaina gu kawibo haisira chamaina gu ringting haise chapiu nui kumme. Pakak khainaga haichiujiu ringkhailujiu sailan mirabo-e, halan mirabo-e, chiu chami ga ruthon mirabo-e chiu kumjiu. Karaibo Peter padum 1 gu chalaira 24 ga raokhai bamme. Chiudi Tingwang gu kendi chiubo sira tingtheng-e, palamra paniu masanjiu bamse, nthainai di masanjiu bamme, ntada tingkum sang sang aniu para masanjiu bambo Tingwang-e, thainai di masanjiu bambo Tingwang-e, lungwang lanrabo ken sang sang bamdi Tingwang ra masanjiu lungbam rabo-e. Sijeng gasiniu pagu kendibo zan, pagu kamasanbo zan haise naliu kam tania mitulo chiujiu Bible ganiu masanjiu dinkhai bamme. Chi aliu Christian maidung haise Tingwang kendi leng lungne chiusai aliu sidi aliu zan tad rabo-e. Aliu zan si masan rabo-e. Nazan kawibo, napui napiu niu pikhai bibo, napao nape niu pikhaibo nazan haise nkhang liu lung kamakbo gu niu, maksai tiu maniu sa maniubo niu kam tania mi pachiang makge. Haichiujiu Tingwang niu natu haise napui napiu leng thoidam pikhai bi. Napui napiu niu natu winijiu lungwang matingga anahpui zan haichiu kune, maksai anahpiu zan se, maksai anahpiu zan kimwangbo chiu, kimwangbo chiu kune, pastor kendi mana zan wi kimliu chiu ma. Anahpui zan se wi kimliubo, wi kimliu chiu kukhaine. Chazan kui apui piu niu mathakhai bi. Sibo zan phunglujiu, makha aga ji lung, tiu maniu sa maniujiu, nala ga ji tad, maikhat tu menggi, maksai maikhat gu rakang aga, maksai apao-pe tu mengjiu re, apui piu tu re, chiujiu lungjiu bamsai. Aliu gu ringting gasiniu Tingwang kendi lung madu lurabo chiura wadi hai. Tingwang niu masanjiu dinmibo-e. Azan sira kamasanbo zan-e. Tingtheng jeng Tingwang ra masanjiu bamrabo-e. Holy, holy, holy. Masanjiu bambo Tingwang zan haisitu. Haichiujiu chamaina gu kendi nai, maksai mania gu kendi nai, kachia rangkang gu kendi nai, chamaina gu kendi nai pon kada dulo. Tingwang gu kamasanbo zan se kam tania midulo, chiujiu Bible ga dinne. Sinai chamjiu, aliu Christian maidung haise, si Tingwang gu kendi aliu phung madu raleng, Tingwang gu kendi leng lungra sira, aliu si azan tadra-e. Azan tad sin dega tadralo yo khangsia mara, mathen siwadi pazan tadra-e. Aliu World Cup phuilu di ting them khai. Messi paliu kumbo. Cha, mathen si kam Messi chiusa. Bihari maidung tangdi mengjiu Dimapur dalai kam bam tangdi Messi gu T-shirt khalu. Dalai kam bam chiubo. Cha, Neymar gu T-shirt khalu. Maksai Mbappe gu ma. Mbappe gu ma. Siu T-shirt khalu. Number khalu meng dalai kam karen bamme. Paliu zan tadse. Sibo paliu zan tadbo. Paliu gu fame chiuse paliu gu glory. Chiu kumjiu. Aliugu kuibo, aliugu lung kuibo, aliugu tasi kuibo, aliugu sakhiu salan kengbo, aliu julun kuibo, aliu khaili kuibo, aliugu ringting azan, apao-ape niu pikhaibo azan se masanjiu lungkhaibo chiubo sidi Tingwang kendi din madu-e. Chiumakniu naringting kuibo tu, aringting kuibo tu, nuan gu kendi leng, achiujiu lungkhai thinkhai misai, sigasi Tingwang gu kendi hai. Tingwang haisira, pangam kamniu, patu, pakendi din madujiu bamme. Pazan kamasanbo haisiniu, pakendi haise din madujiu bamme. Haima Tingwang chiubo, pampao haisitu, pagu patien dung, maksa tienrang dung haisiniu, chiudi, patu si din madujiu pakendi haise din madujiu bamme. Habakuk padum 2, khatdi padum 3ga kengkiu sai, lingao rabo-e. Sigase, achiujiu Babylon mainiu chari thiujiu bamme, maksa chawang mai Israel ga chiujiu kamshat lujiu, haichiujiu Babylon ga minta raleng chiujiudi, Jehudi maidungtu kam chariu raleng chiubodi wangkinbo si Habakuk niu ngao-e. Maksa Syria ga, maksa Assyria ga, Nebuchadnezzar niu chiujiu wangjiu kamchariujiu, kam magenthiujiu ma hina sidi ngao-e. Haisijiu chariubo magenthiubo, kadihpiri si kabok mibo, politically, achiujiu corrupt mibo haisidi Hosea niu ngao-e. Tingwang nang masanbo Tingwang makma, Tingwang nang simakjiu ma, nthainai padjiu bam mase, dekum jilo. Nang nakon pin mijiu ma, Tingwang nang namik tet mijiu ma, chiujiu Habakuk niu chiujiu Tingwang khuga npaojiu din-e. Siwanga Habakuk padum 2 gu chalairang 4 ga Tingwang niu paokakge. Habakuk nang maliu mane. Haichiujiu, haikumbo kadihpiriga chariubo wang bamliu tadi, ira Tingwang-e. Malum mainiu ringrabo-e, chiujiu patu lad tikhai bi. Sisaiga Habakuk niu chiu din-e, O kadihpiri maina dung yo, Tingwang kendi niu kadihpiri pakhiangnaga phuijiu bam mine. Tingwang masanbo Tingwang se, pagu paraky ntaojiu pangam kamjiu bamme. Kadihpiri maina dung niu maliu makjiu bamlo, chiujiu paniu lad tikhai. Tingwang pazan, Tingwang chiubo piu haise, paniu kam bambo, tien bambo hina siniu, pakendi din madujiu bamme. Aliu chamaina dungniu, Tingwang gu kendi tu aliuniu din masalu ra hai, maksa kam masalu ra hai. Nangniu ringtingga, aringtingga, achiu Tingwang gu kendi wang raleng bamliu tadi, nangniu nuan niu Tingwang kendi baikhai mi bam tadi, Tingwang gu kendi ra tinggen gadi din madujiu bam rabo-e. Malong ram gadi Tingwang gu kendi se din madujiu bam mirabo-e. Chahiu chagandung niudi Tingwang gu kendi se din madujiu bam mirabo-e. Chiudi Tingwang niura, nakhuga, akhuga niudi pakendi din madubo chiubo se, masenne. Palamra, Bible niu chiu dinne, Tingwang gu kendi haise, pabam hinangga, achiujiu madujiu bamme, chiu-e. Tingwang gu kendi haise pabam hinangga madujiu bamme. Isaiah padum 6 gu chalairang 3 ga niu kengse ngao rabo-e. The glory of God fill the whole earth, chiujiu. Tingwang gu kendi haisira, kadihpiri pakhiangnaga phuijiu bam mine. Chiusai paniu damkhaijiu bambo mania hinang siniu Tingwang gu kendi pao madujiu bamme. Tasing tatu niudi Tingwang tu thonjiu bamme. Chagiu kiniudi, maksara naimik niudi, chahiu chagan niudi, achiu Tingwang gu kendi se din madujiu bamme. Haiga, Bible ga dinbose, saoniu Tingwang kendi simaklo, chiusira, nuan maidungra Tingwang kendi simakge. Tingwang kendi haisira, kadihpiri pakhiangnaga phuijiu bamme, tinggen niudi dinronjiu bamme, haironna makjiu nang iniudi, pagu thoidam daojiu, lungsingkhiujiu, lungmanjiu, lungking kajiu, papi thiujiu, chawang thiujiu, achiujiu lungbo donjiu nga, naringting, naringting ganiudi chiujiu, Tingwang kendi si madulo bi-e. Chiudi, saoniu Tingwang kendi simaklo, chiusai kalu aliu scripture reader khatniu kengkiu kha mine, Romai padum 1 gu chalairang 20 gasuniu 25 kengkiu si ngaone. Tingwang gu kangambo, Tingwang gu kendibo, Tingwang gu kawibo haisitu paliura bai mane. Tingwang gu kangambo, Tingwang gu kendi, khatdi Tingwang gu pumtan haise paliura chakhao mengtu taliulujiu haisi Tingwang-e chiu din mane. Maksara kaniu meng taliulujiu haisi Tingwang-e chiu din mane. Malongtu hai Tingwang-e chiu din mane. Maksara chahiu chagantu haisi Tingwang-e chiu din mane. Tingwang niu damkhaijiu bambo paben siamdungtu pijiu Tingwang thiukhai mine. Chiujiu dampao Tingwang situ paliu sitamibo jeng gasuniu, Tingwang niudi paliutu kataniabo, mataisabo lunlungga pijiu lungkhai mine, chiujiu Bible ga dinne. Thainai, singnamaidung, aram Tadon maidung, aliu Tingwang kendi dinmadu raleng, chiu Tingwang kendi lamga aliu sisan raleng chiudi thaimen aliu changijiu bamme. Haichiujiu haibo changi leng jeng gasuniu rakang lak wajiu phungpadlujiu, chabon maidung, maksara committee maidung, haichiujiu tingkum 4 5 kaden khangjiu, maksara thainai, Christmas, New Year di kamtun mak bam talaiga chun ning gara. Haichiujiu niu chariujiu kamjiu bambo haise, naliu khuga aliu khuga Tingwang gu kendi haise wangkhai lu mak dane. Sira aliuniu lakkhai mibo, aliuniu nchumkhai mibo rakang lak wajiu, ji minma, ntao minma, haichiujiu chariukhai mibo, maksara nchumkhai mibo, khangsia maise ngam kakung kakungjiu bamme, pabam katam tamlam nidi hawangjiu bamme. Haichiujiu aliuniu wangjiu aruang khailubo, chunchambo lenkhai lujiu, haichiujiu Tingwang gu kendise aliu kikhunga, aliu tanaga, aliu kaiketga, aliu lulongga, aliu ngamga wanglu makda sira nrumbo-e. Wa pageng kahabo gu changi di thiulubo-e. Chiusai, nthainai aliuniu Tingwang khuga npaojiu khengrabo pathao bamme. Tingwang yo, aliu se karaiga nakendi tu aliu gu nuan niu jubai mi bam tadi, nangniu aliutu thoikhai ni-e, kulu pastor kendi niu dinkhai mi aram Tadon pidi Tingwang niu pikhai bamme chiu-e. Se Tingwang yo, nangniu aliu gu aliu hua leng khutu kuibo pikhai bi-e, aliu zan tad suibo di pikhai bi-e, kasi kasi suimai di keng pikhai bi-e, haichiujiu kalek lungkui suimai di keng pikhai-e, preacher kamjiu Tingwang ladlu dinron tadjiu bam kengnaga, haichiujiu hinao khomjiu tadrabo mai di kengjiu aliu khuga pikhai bamme. Kaleki kaput, Tadon namga kaleki kai bam sira, doctor kai, engineer kai, maksara officer kai di bamlubo-e. Maksara missionary di kaleki kaput niu paky paky gu, paky khun paky khun gu missionary di langlujiu lung bamlubo-e. Tuhoi tingkum ra 7 5 tamibo sasia, mainiu phuibo tingga phuilo, Tadon mai. Tingwang gu kendi siakge, paliu Tingwang thoidam kadao maidung-e, kaleki kaput akhang maidung phuimada officer wajiu bamme, aliu maidung phuimada katheng kadimai maliang-e. Haichiujiu paliu kiramme si phuilo. Chakhao hangga lungbamjiu chakhao jung thiu maku mane chiudi dinlungbo-e. Sa, haichiujiu malong ramga lungbam tadi npui kapha wi, haichiujiu paliuniu lungbambo namdi hinang gadi, chakai ky, tu ky, mai ky suang kawi thiu, paliu khiulan bam tadi mai suang widiang, paliu julun paliu namaidung di paliu julun widiang. Tadon mana mai mai mun tai di tu talap ni chom makge chiujiu mathiu di marai lubo-e, mathiu masen lubo-e. Khangsiam nura tekpiu kamin simakjiu, jaosa maniu luniu, paju di tarik phik phik di lungbam sui-e. Sina pira Tingwang kendi makge. Khangsiam mara kalu demi kumjiu, kateng makhu taiwang mana ping dekamjiu parim manam saga, chiu sise kamahenbo kendi sina, sise Tingwang kendi makge. Chalele aliu haise Tingwang kendi leng lunglu-e. Dekamlo sira kalu demi ne, Tingwang ra paben siam wiga, panamai thoidam daoga chiu Tingwang ra pakendi diangbo-e. Aliu piu Tingwang niu pachun withubo ra, aliu piu Tingwang niu, achiujiu pakendi thubo ra, delosai aliu Christian maidungniu pakadin piujiu pagu thoidam daojiu kadihpiriga papi thiujiu tasi kasi wadi si thu, aliu gu mania di withu, aki alu di withu, aju alun di withu chiujiu panamaidung niu withujiu lungbo tingga, aliu piu Tingwang ra pakendibo-e. Lucifer tu, Satan tu, phuilo, nangniu anamaitu kam ngamlu lakge. Job gu ringting si phuilo. Job haise pakhiu palan wi-e. Pagu khaorui khaona keng-e, pabang keng-e, panahpui panahpiu maidung aliu wi-e. Job nahpuidungse kumjiu aliu kuibo hai-e chiu Bible ga raokhai-e. Sise panamai wiga, panamaidung, patu malum mainiu paju palun wiga, pakhiu palan kengga, pagu ningting kengga, chiusira Tingwang se pakendi. Chiu aliu panamaidung niu maitu hatang lakjiu, mai kikum thiutang lakjiu, mai kumjiu riak si makjiu, haichiujiu takheng thiu siak makdi chapao chara phungjiu chiu lungbam sara, aliu piu Tingwang ra pachun sa-e. Tingwang kendi chiubose aliu khoi nkhiang makra-e. Tingwang kendi khoi nkhiang maibose kapangmai-e. Paniura maning bam ta lakge, i se ningtingmai-e. Kalu aliu scripture reader niu kenkiu mane. Bible kenpad tina. Paliuniu maningbora paliu se ningting-e, chiu maning-e. Chiudi paliura kamengmai-e. Paliura kapangmai-e, chiu Bible ga din mane. Dekamlose paliura mataisabo, chapao chara phungbo, nuan gu lunlungga, kataniabo lunlungga paliu chiujiu lungjiu bamme. Aliu panamaidung, pagu thoidam daojiu, aliu ringtingga, aliu taniu namrangga, haichiujiu Tingwang kendi leng, lung madu lura leng chiubose, aliu pakakhat, aliu pi makhum kiujiu kheng thiura kamkhe. Sinamaidung, Tingwang ladbam kumjiu aliu luda sai. Aram tadonmai, kaladki kaputga, lung singkhiubo, lung manbo, kasi ningting kuibo, pazan katadbo, paju palun kuibo, paky palu kuibo, maipao maira phung makbo, haichiujiu, tiu maniu sa maniu makbo, mataisabo lunlungga lung makbo chiubo haise, naliugu rabo-e. Pachang palingbo ra. Chiudi, khangsiamai kikhun gara, maipao maira di phung bam ta lakge. Panao pakina di lung macham lu lakbo di bam ta lakge. Panamaidung kaden pi makbo jeng gasuniu puipiu ji kitang lakbo di bam ta lakge. Maksa, wasi makbo jeng gasuniu lungchun chariu di, lungmeng tang lak, lungwang tang lak di bam ta lakge. Mairammai ky, mairammai lu kumjiu thiutang lak di bam ta lakge. Mairammai jat kumjiu, paky khun, pagu church ga missionary kengjiu, Tingwang ten thiura leng, kadiu lam langjiu, chakhiu chalan ga wadi manang makjiu. Haichiujiu, patanpui di officer, pachipiu di officer, papiu di officer, khang mathiu, pagu income bamjiu, lungman saijiu Tingwang tu kasimaidung, Tingwang kendi leng lungkarengjiu bamme. Thainai ram tadon maidung, aliu sikumbo lunlungga lungtang makhai sai, aliu lungchun kiujiu Tingwang khuga paokhai lukhe. Tingkum ra 75 aliu Christian thiu tunua mine Rapiu, kuak khailo. Thainai susujiu aliu kikhun ga, aliu ringting ga, nakendi wang kiu khailo chiujiu, aliu mathiu, aliu khon padjiu, kakheng